love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always. Lah, pake depe apa deh, pengikat? Pake pengikat. Itu di sana batu itu, Kai. Oh, kalau duduk di sana? Kalau split yang diikat, eh? Iya. Oh, maksud itu depe lingkaran pelindung, eh? Iya. Banyak kampung. Oh, memang betul, eh. Kalau split dia kena berapa 1 kubik? Dua, apa, setengah? Oh, setengah 1 kubik. Yang ukuran begini, toh? Iya. Mau toki 1 kubik berapa lama? Ya. Kira-kira lah. Nda mau sampe 3 minggu, eh? Iya. Nda mau sampe 3 minggu, split 1 kubik, eh? 1 kubik. 450. Astaga, astaga, Sarah, ya, itu batu besar, mau tuh. Mau ke kaki ada lah, kawari. Ibu set ke situ. Bukan katu kok. Itu kan sini, situ. Oh, Om kerja ini kasih itu dang. Iya. Ya, kong pakai kacamata. Gelap depe mata, no. Nama apa, Om? Nama? Anto. Fam? Mansiri. Manensili. Mansiri. Mansiri. Iya. Mansiri. Iya. Oh. Anto Mansiri. So lama batoki batu? Lama. Ini kalau kase kayak apa, kecil ini yang sabuah bagus kan di sana, yang kumpulan, ah. Oh, masih ada lagi di sana, eh? Ada, mar ibunya nggak ada di sana, keluar kalau ibu ada, Pak. Oh. Ini kok cuma di antara dan sementara mau dekat batu. Oh. Ke sana, so, Iya, iya, kan? Iya, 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 iya. Nah. Berapa ukuran selama ini? Apa itu, Pak? Kalau batoki batu, cuma ukuran begini atau yang dasar? Ada juga yang macam itu. Lima tiga. Oh, ada depe istilah, ya? Iya, ada lima tiga itu, nah. Lima tiga, deng. Kalau ini split yang halus punya ini. Lima tiga deng split, ya? Iya. Kalau ini split depe nama. Satu split. Ini yang mahal. Oh, split yang paling mahal, ya? Iya. Kan susah dia mau kerja akang dia. Oh. Kalau sana 1 kubik cuma 150. Terus ada oma yang tadi video, dang. Iya. Apa oma pe nama? Nyanda, nyanda tanya. Ya, so lupa, nanti oma selalu paling ujung begini, dang. Oh, Fatima depe nama. Fatima apa? Depe marga ke apa? Apa depe marga? Oma Fatima, dang. Iya, Oma Fatima. Terus kira-kira berapa banyak orang batoki batu di sini? Oh, banyak sekali, Pak. Itu di sana begini, ini orang batoki semua, nah. Boleh diki 100? Enggak. Enggak sampe juga, ya. Iya. Split begini boleh berapa 1 kubik? 1 kubik? Heeh. Minta sekarang, Pak. Rata, kira-kira lah. 400. 400, ya. 400. Biasa memang begitu. Kong tiap hari kerja batoki? Iya. Oh. Kalau nyanda kerja lain, mau apa? Di rumah. Maksudnya kalau misalnya ndak ada, mar memang tiap hari memang pasti ada batu dang mau ditoki, eh? Iya, balian, no. Kalau nyanda, angka paser. Oh, ada kerja-kerja lain, iya, betul, iya, eh? Ada pokoknya paser, heeh, batu. Nah, kerikil, gitu. Jadi kalau panas di sana, ba angka paser, dudu batoki. Kalau dengar orang tua pe cerita, dari dulu so ada pekerjaan ini atau belum? Belum. Oh, dulu ndak ada kerja ini. Paling banyak nelayan, eh. Iya. Nanti katu so mulai banyak bangunan, iya, baru, eh. Baru. Oh, iya, iya, iya. Dulu kok sini cuma dua orang tatau batoki batu. Oh, iya? Mar so meninggal depe orang. Yang itu oma sana, da foto tadi. Ah, Oma Fatima. Depe paitua. Oma Fatima. So meninggal. Petua. Oh. Baru ada le opa satu yang punya kelapa ini, meninggal juga. Oh, dorang lebe dulu. Cuma dong dua dulu yang batoki batu. Dengan orang-orang mo angka batu kan kurang. Oh, betul, betul. Iya, betul. Lantaran apa? Kemungkinan bangunan kurang. Kurang waktu itu, ya. Nanti sekarang ini, no, baru banyak orang batoki. Kumpul di mana? Oh, ini dari ibu punya, dang? Iya. So ada orang pesan? Belum. Oh, baru kumpul. Oh, tunggu oto. Tiap hari ba angka paser? Angka paser. Kan ada orang apa ini, kumpul-kumpul dulu di pante, ini sana orang punya. Oh. Banyak sana. Ini ndak bakelompok, dang? Kalau ini ibu sendiri yang angka? Sendiri. Masing-masing, pokoknya masing-masing ini. Ah, ini batu juga? Batu, iya, lagi kita. Terus kalau mau kerja sini jam-jam berapa so mulai kerja? Kita kan, biar kita terus terang, kita guru. Jadi kita pe waktu pagi dari subuh, sambayang subuh, jam 5 so kamari. Setengah 7 so mo pulang karena kita mo persiapan mo pi skola. Jadi pagi-pagi tergantung no cuaca, kalau mo bakumpul dulu atau mo langsung, kalau ini so kosong, paser kosong berarti mo langsung. Kalau pagi sebelum pi skola, apa dulu yang mo dibeking di sini ni? Ba angka apa? Angka itu no paser. Kalau ini kan nyanda selamanya paser. Ada lain kali, kalau memang musim batu, berarti torang mo bakumpul batu. Oh, tergantung musim ni, e? Musim, tergantung musim. Kalau ini sekarang kan musimnya ndak ada batu. Sekarang kan dorang mo ini ba proyek, mo cari batu pica, batu begini untuk apa, dang? Jalan, jalan. Jalan. Tapi setengah mati batu karena sekarang so musim paser. Musim paser, e. Paser, iya. Pantasan banyak orang. Apalagi kalau begini, nyanda ada kan ombaknya kamari. Kalau ombak besar berarti ada batu. Ada musim kerikil, musim batu, musim paser. Sekarang musim paser karena todo, jadi ini ombak ni boleh mo baantar kemari ini batu. Jadi pulang sekolah langsung mangka? Pulang sekolah, kasihan mo istirahat dulu di rumah, mo mamasak. Jadi istirahat. Nanti so begini no, sore, abis salat asar jam setengah 4 baru mo turun, sampe setengah 6. Lain kali lantaran kesibukan, kecuali malam. Angka kan bagus kalau malam, kalau begini panas to. Oh, betul, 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 betul. Malam ini kan. Ini berapa lama da angka ini kerikil ini? Kira-kira berapa hari, dang, sampe so banyak begini? Aduh, kau bilang hari, kalau 1 hari tergantung kan 10 gerobak. Ini boleh 1 bulan punya atau lebe? Angka? Iyo, ada kumpul ini. Lebe. Lebe 1 bulan ni, ndak sampe. Karena depe angka kan nyanda monoton, dang. Ndak, nyanda, iyo. Kalau pas, torang lagi lain kali kan tergantung kalau proyek maso, dikasih tinggal itu. Oh, iyo. Kalau proyek kong paser, berarti dikasih tinggal paser. Ah, betul, betul, betul. Kalau apa, kerikil, walaupun ada di sana, orang mo angka dulu itu paser, karena yang mana yang lebih di cepat, lancar dan mo laku. Iyo, iyo, iyo. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you, I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there, gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. Jam-jam berapa mulai datang batoki? Ya? Jam-jam berapa? Baru ini soalnya dari kantor desa, dang, dulu. Oh. Ya, pas sampai ke pagi tuh, orang. Jam 2 lewat, ya, kembali. Ini boleh 1 kubik ini? Mau habis itu, Bapak, nanti kubik. Mo abis ini, abis toki ini baru campur sini, baru mo dapa 1 kubik e. 17 gerobak. Kong perkiraan 1 kubik itu berapa hari batoki dang? Kalau terus-terus misalnya setiap hari? Kalau tiap hari, ya, ndak sampai 1 minggu. Ndak sampai 1 minggu dapat 1 kubik e? Iya, kalau tiap hari ya. Oh, iya. Bagaimana, ada kerja lain? Iya. Berapa sekarang penjualan? Ati, terakhir 4,5 kan? 4,5 e? Stengah tu terakhir baru-baru. Iya, 4,5. Kong oto datang ambe sini e? Iya, jadi datang ambe. Oh, oke, oke, oke. Kita batu begitu, 14 kubik baru-baru ta angkat. Batu bla begini? Iya, 5-7. 5-7 depe istilah e? Cuma sedikit di bawah depe harga karena besar to. 175 begitu. Ini 5-7 e, 175 1 kubik e. Kalau ini 2-3. Mar dia so masuk split? Belum, belum. Split no ini? Split 2-3. Iya. Ada ndak lebih halus dari ini? Ada, boleh. Depe nama split berapa? Split 1 senti e? Iya, 1 senti, setau. Iya, iya, iya. Yang halus sekali. Cuma ya, kadang ndak mo toki halus sekali. Oh, iyo, iyo, betul, betul. Betul, betul, betul. Rugi waktu. Iya.